Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua fai amanakiaga e pisinisi Niue Honey ke fakahigoa Niue ko e matakavi leveki mo e puipui ke he tau honey bee, mo e tau onoonoaga ke maeke ke fakafano ai ke he tau motu kehe, ke lagomatai atu he tau numela bee he lalolagi. Taha e matagahua talaga vaka ne kua lagomatai e tau fuata mo e tau mamatua ke he tufuga tā vaka, ne kua fakaulu mo e fakamonuina e tau vaka ke he matafaga i Kalaone. Liu fakahoko e feua Rally of the Rock mo e tokologa foki e tau tagata he motu mo lautolu mai fafo ne kua fetoko ai ke he tau nei. Ko e aho takafaga ke he tofia ha Mutalau ne kua fakahoko ai ke he aho fanau he Patuiki Fifine, mo e tokogahoa ne kua hoko atu ai ki moana, ka e mafola e tau fiafia he fakaholoaga ia. Ko e tau amanakiaga mo e manako he pisinisi Niue Honey, ke fakatū e matakavi leveki mo e puipui he tau honey bee ki Niue mo e motu ke maeke foki ke ta atu ke he falu motu i fafo. Kua iloa mai ko e tau bee nei ne tamai ai ke he motu he tau tau 60, ko e faga bee ne kua moua mai he motu ko Italia, kehe fakatote mai he tau bee ne kua moua ai ke he falu a tau atu motu he Pasifika. Ko e mahuiga he talahau mai e takitaki Niue Honey ko Andrew Cory, ha kua kitia mo e logona tala ke he lalolagi, e tū hagahaga kelea he tau numela bee, ha ko e tau gagao foki ne kua moua. Ko e tau bee ne toka ai ki Niue, kua leva lahi e toka mai ke he motu, mo e kitia kua nākai moua ha gagao, ke tuga falu motu, tuga Amelika ne kua iloa mai, kua molea e 40% he tau bee ha lautolu ne kua mamate. Ne talahau e Andrew Cory mailoga fakalahi ko e tau bee nei ko e taha nī a koloa mahuiga he motu, mo e kaeke ke fakafua ke he falu a tau motu kehe, kua fai onoonoaga, kaeke kua fai tupe ka moua mai, to fai vala ka moua ai he fakatufono. Ko e magaaho nei kua fai fakaholoaga ne kua taute ai ke ati tupe, ke maeke ke fakatū e matakavi leveki mo e puipui he tau honey bee ke he motu. Kua lali fakalahi foki ke fakamalolō e tau puipuiaga, mua atu ke he kaeke kua iloa kua lali falu a tau tagata ke tamai e honey po ke meli ke he motu, ke fai taofiaga, ke nākai tamai foki e tau gagao. Pehē mai a Andrew Cory, lahi e fakaaue ha lautolu ke he Fale Tupe Atihake, ha kua foaki e tau lagomatai tupe he ono e tau he mole atu e Cyclone Heta, ati kua maeke ai a lautolu ke matutaki e tau gahua, hoko mai ke he magaaho nei, hane tū mitaki fakahaga, mo e maeke ke fai onoonoaga ki mua, ko e heigoa falu a tau lakaaga foki. Ko e magaaho nei, kua taute e tau fakaholoaga ati tupe ke he initanete, ke maeke ke lagomatai e tau manako nei. Ko e tau talahauaga foki hagaao ia ke he tau fakatokaaga, kaeke kua ta atu ai e tau bee ke he tau motu i fafo, po ke tau tupe kua moua mai, to fai fakatutalaaga atu foki mo e falu tau hukui mai he fakatufono. Ko e Aho Falaile kua mole atu ne kua taute ai e taha fakamonuinaaga he taha matagahua talaga vaka, ne kua lagomatai ki ai e matua ko Taumafai Fuhiniu. Ko e matagahua nei ne kua kau fakalataha ai falu he tau fuata mo e ha lautolu a tau mamatua, ke lali ke talaga 10 e vaka, ke fakamailoga ke tuaga he 40 tau he pule fakamotu Niue ke he tau kua mole. Ne foaki atu ai foki taha e vaka mai he matakau ke he fakatufono, ke he aho fakatātā he motu he tau kua mole, mo puhala ke fakaaue atu ha ko e falu a tau tupe lagomatai ne kua moua ai ke lata mo e matagahua nei. Ko Taumafai Fuhiniu taha he tau tagata tufuga ke he talagaaga he tau vaka, mo e kua maeke ia ke fakaako atu ke he falu he tau atuhau. Talahau e ia, kua kitia e makai mo e manako he tau fuata ke he talaga vaka, mo o atu ai ke he takafaga, ka e kū e tau koloa gahua, pihia foki mo lautolu e tau tagata ne kua tufuga ke lagomatai, mo e manako ke fakaako atu ke he tau fānau. Ko e onoonoaga he fakaholoaga nei, to fakaohooho e tau tagata ke matutaki atu taha he tau tāoga mahuiga he motu, ke o atu foki ai ke he takafaga ke he tofia. Pehē a Taumafai kua kautū foki e tau gahua he matakau, ha ko e agaaga kau fakalataha, mo e kitia ai foki e omoiaga mai he tau mamatua, ne kua o atu fakalataha mo e ha lautolu a tau fānau, ke fakagahua mo e talaga e tau vaka. Kua eke e fakaholoaga i Kalaone mo taha puhala ke fakatautonu e tau gahua uka, ke fakamatalahi foki e tau gahua he matakau, mo e fakaohooho atu ke he falu a tau atuhau ke matutaki atu e gahua talaga vaka ke he motu. Kua fakaoti mo e mafola e tau feua laga pasikala taholi, ko e Rally of the Rock, ke he aho i neafi, mo e kitia kua malikiti hake e tau numela he tau tagata mai he motu ne kua manako ke kau fakalataha ai ke he tau nei. Ko e feua nei ne kua fakaohooho ai he faahi fenoga evaeva, ke hohoko mai e tau tagata ke lata mo e ua e feua. Fakamua ko e Rally of the Rock, ke o atu ai mo e laga ke he 40 e kilomita he tau hala vao ne kua fakatokatoka. Toko 12 a lautolu e tau tagata ne fenoga mai he tau motu i fafo ke lata mo e fetoko nei ne kamata ai ki Mutalau. Kua fai lekua fakatote ha kua fai tagata ne kua takehe falu a tau lapa fakamailoga. Mo e kua fifili ai he tau tagata fakatokatoka ke kamata totou e tau tulā mai he matakavi ke toluaki. Talahau e takitaki faahi fenoga evaeva ko Vanessa Marsh, kua lahi e fiafia ha kua maeke ke matutaki atu e feua nei, mo e kua lali a lautolu ke fakaohooho e tau tagata he motu ke kau fakalataha, mo e kitia ai ke he tau nei kua malikiti hake he tau numela he tau fānau aoga. Ko e falu tau onoonoaga ki mua, ke fai fakatokaaga mo e taha feua foki i New Zealand, ko e laga pasikala taholi ke he matakavi ko Lake Taupo, ke fai matutakiaga he tau aho i mua. Ko e aho pogipogi, to o atu ai falu ke laga ai ke he tau puhala tū he motu, fuafua ai ko e 60 e kilomita he loa, to kamata ai he magaaho pogipogi. Ko e feua takafaga he tofia he maaga ko Mutalau kua liu fakahoko ai ke he aho fanau he Patuiki Fifine ke he aho i neafi. Kua afua mo e kikila e lā he aho ke o atu e tau tagata ke hī mo e futi ika ki Uluvehi, ha nākai fai fetoko ke o atu ai e tau vaka mo e tau poti he tau nei. Tokologa e tau tagata ne kua fakafua ai e tau kai ma lautolu ne kua o atu ke fakatau kai, ka kua tuku fenoga tuai falu ke o hifo ai ke hī ika ke he uluulu he tau magaaho pogipogi. Kua hafagi e aho mo e liogi ai he matua akoako ko Nukanuka Tauevihi, mo e tuku atu ai ke he taha he tau mamatua he maaga ne kua mahifi ke he tau feua takafaga ki moana, ko Niu Togakilo, ke fai tala hagaao ia ke he mahuiga he takafaga ke he tofia, ke moui he tagata Niue. Fai manatu foki e takitaki maaga ko Frank Sioneholo hagaao ia ke he feua nei, kua molea e 10 e tau he fakahoko ke fakamanatu aki e aho fanau he Patuiki Fifine. Ne kua kautū e matua ko Togiafo Ioane ke he fufuta fakagoto mo e hī ika ke he uluulu, tū ua ai a Poini Taufiti, mo e tū tolu ai e matua fifine ko Vika Liumaihetau. Nākai fai veveheaga ke lata mo lautolu ne kua futi ika ki moana ke he tau vaka po ke tau poti, ka e kitia agaia tokoua e patu fuata ne hohoko atu ai ke he tau feua ia. Ka kua pehē mai e takitaki maaga mitaki mo e mafola e tau fakaholoaga ke lata mo e tau nei, kua fa mahani ke loga e tau kai lolo, pete e loka fakatote e tahi, ka kua pehē mai kua amanaki nī ke liliu ke feleveia foki ke he matafaga i Uluvehi ke he tau ka hau. Fakakatoatoa mai hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he afiafi Aho Lotu. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.